Caan ṭha in petu kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Tuizing Pathian thu kan zir kan thawk thlang ding i, nauhak Sunday School seh, upa khan siseh, hmaisa in thlacamnak kan rak nei ta ke. Kan Pa, kan Pathian nung, cungnung bik le thil ti thei thianghlim bik Pathian, tuizing caan ah thawhsalnak ni sunglawi le ropi duh um takah na kawhhran sungkua le na fale minung hiti zat hi hmunah in hruai khawm i, nangmah lo bia ding le nangmah lo thangṭhat thei ding i, kan nun lam in hruaimi parah kan lungawi na hnenah lungawi thu kan lo sim si. Bawipa, kan nunnak hi nangmah na si, kan cahnak hrampi le kan bul hrampi hi Bawipa nangmah na si ruangah tuizing caan ah nangmah thawi pehtlaih awk theinak, nangmah lo biak theinak, na ṭongkam ngai theinak caan ṭha in pekmi hi kan sunglawi kan ti, kan lungawi hleice si. Tuah Bawipa na ṭongkam kan zoh le sal ding hi kan fale tete, nauhak te le Sunday School pawl khal siseh, a zirhtu ding siama sinte siseh, an zate nunnak khalah nangmai Thlarau Thianghlim in Bawipa umpi in lam hruai awla na thutak sung i an ṭhan len i, Bawipa kan Pathian siah le ṭha thleidang thiam i, Bawipa kan Pathian nangmai rundamnak sungah le nangmai thutak sung khal i an ṭhan len vivo theinak dingah hi kan fale tete pawl hrang thla kan camsak si. Tuizingah kan zaten sunzom i kan nih khal hi tawkah na thu kan zir ding mi hmangin kan nunnak ah thu in sim le sal aw. Rundamtu Jesuh minin thla kan cam Pathian. Amen. Le tuizing Pathian thu zirnak kan rak sunzom ding i, Genesis cabu hi zumtu pawl hrangah a thupi tukmi si. Kawhhran thuanthu kan theitheinak dingah cun tirhthlah cabu um loin kawhhran thuanthu kan theithei lo i, kawhhran ziangtin hram a thawk i, ziangti vekin ti kan theithei lo. Tirhthlah cabu in kawhhran bulhram thawknak le a karhzai dan le kawhhran i mizia tampi in rak zirh i, cuvekin tuizingah semtirnak cabu hin ziangmi in zirh ti le thil hmuahhmuah i bul hrampi kha in zirh ruangah minung hi a thupi zetmi cu kan khuaruahnak hi a si. Maw, kan khuaruahnak hin a dik lo a si le kan tuahmi a ṭhat zet hmanah umzia an nei lo ṭheu. Curuangah ideology timi kan idea, kan khuaruahnak timi hi a dik lo a si ahcun lamzin dik i feh thei ngaihnak hi um lo si mai. Curuangah tulai leitlun mi tampi kan zoh tikah minung cu amahte ra um menmi a si timi le minung cu ziangtin a ra um ti kan thei lo. Curuangah kanmah leitlun i a thupi bikmi cu kan duhzawng kan tuah ding i, felte kan um ding i, nuamtak i kan um dingmi hi a thupi bik tiin leilung tlun ah mah le ruahnak thawi mi tampi an ra suak hi tuisun ni tiangah a si. Cumi ah mah le ruahnak tlaitluangte ra suakmi ah hin sual ral thluh an si cuang lo. Sual ral thluh an si cuang lo. Cumi ah hi tlaitluangte Pathian duh lo zawng i, tluangtlamte in Pathian duh lo zawng i um khal hi a theih ve maw? Cumi ah hmaisa tula khimi dutia ka ba sit lai kha kan zoh a si le leilung tlun i mi cian zet ralkap sual hmin thang hi Japan a si cu maw? Tuisun ni tiangah Japan in Korea a thahmi pawl, Korea pawl in khaini kha hminsinnak kha, riahsiatnak maksak thawn tuisun ni tiang khuavel a cem lai hlan lo an run hmang ding. Cun Tuluk a thahmi pawl, Tuluk pawl nunau le nauhak pawl Japan in maw a rak thahmi pawl tla hi an mak nasa a si. Cucu Japan hi kan zoh a si le ziang ruangah khati vekin minung hi ramsa vekin an that si ti le cu, cumi hlanah Japan hi minun nem an si leilung tlunah maw? Minun nem an si i cuisin minung par khalah ṭha em em an si nain ziangmi ideology ṭhalo in an nunnak ah maw hna a run ṭuan i a run luah khat si ti le, Japan pawl thuanthu an biaknak pawl kan zoh tikah kannih cu miphun dang hnak i cungcuang, kannih cu ni miphun kan si, ni i si rungsuakmi kan si i. Midang pawl hi cu miu masit kawng ni ti si. Curuangah annih cu minung tluk hmanah an ruat lo tikah khai khuaruahnak khan nasa tak kha a rung kau vivo Japan pawl lakah. Cutikah cun anmah lo bak kha minung ah an ruat nawn lo i, minung thah kha ramsa tluk vek ah an ruat men fang kha si. Curuangah Japan tuihlan i minun nem zet kan timi pawl khan tuah cun iang ha, sual takin leilung tlun dutia ka ba sitah khan mi pawl an rak hrem i an rak that i, tuisun ni tiangah Japan thuanthu kha vek thei ahcun ngainuam lo tak hi si. Hlanlai ah Sia Khuai khan Singapore ah Hakai tindan a rak kai i, cumi ah a rak relmi cu tindan kan thok zik i kan siapa in zirhtu ding cu a ra i, kan hmaiah a ra bok thlup thli a ti. Cucu ziang so si kan ti, amah kha Japan si cu. Ka sual tuk, kan sual tuk Japan pawl hi. Curuangah Pathian thu lo zirh ding khalah ka tlak lo i, in ngaidam thei ke maw in ti a ti maw? Cutikah, aw, ngaidam thei, ngaidam tuk kan ti. Khai sin a tho i, cu hnu lawngah si. Iang ha, Pathian thu tla in zirh ngam lai ti. Cu lo ahcun an thuanthu khi a se tuk lawmam tikah midang zirh thei ding khal thiamnak, tlinnak an neih hmanah an thuanthu sia khan iang an ti ding. Midang i ngaidamnak, tuisun mi tiang i ngaidamnak kha an ṭulnak kha khanah khan kan rak hmu. Cucu kan rel duhmi cu minung khuaruahnak hi kan nunpi, kan fehpi ruangah tuisun ni ah Khristian lak hmanh i kan khuaruah dan, Bible base i khuaruahnak a si lomi khuaruahnak pawl hin zumtu in, neta lamah cun iang kan si ding, kan bang aw thluh timi zumtu i danglamnak theithiam nawn lo i, kan hramthoknak khal thei nawn lo i, duhtawk i a nungmi kha an si. Cun Hitler tla khi kan zoh ding. Hitler tla khi a pek ahcun mi ṭhate si cu a thuanthu khi kan siar a si le maw? Mi ṭhate, duhnung zetmi a hmin cun Khristian tla rak si cu. Sinain Hitler tla hi cutluk ihsin mi ṭha le mi fel duhum zet ihsin a khuaruahnak dik lo amah a rung luh tikah cun Israel mi tan ruk lai maw? Ting sawm ruk lai khai pawl kha that mai si mai. A thahmi pawl lala cu anmah mifim mithiam pawl Israel mi lak ihsin tikpam pingia sin pawl kha a ko khawm i khami sin rimsia kha tuahter i, cumi khan inn sungah, khumi thlalang sungah a that thluh. Kan rel duhmi cu kan ideology, kan hrambunnak hi a dik lo a si le cu, cumi hi a ṭihnung tukmi kha a si. Tuisun ni ah kannih foundation kan theihmi hi, Pathian thu kan theihmi hi sawm aw ka duhmi cu tenglam thuanthu thei in theih hlah u sih ti hi sawm aw ka duh. A caan ahcun tenglam thuanthu thei tuk hin kan theih i, kan theihmi kha kan nun ah umzia a nei nawn lo maw? Pathian thimnak ah Pathian thianghlim kan ti nain kan nunnak cu a borhhlawh. Kan rel tikah minung cu tlusia ringring thei kan si i borhhlawh caan le tluksiat caan a um ding a hmaan nain sim duhmi cu Pathian i a sinak kan theihmi hi kan nunnak ah a reflection a um tengtengmi hi a si. Curuangah semtirnak bungkhat kan zoh tikah cun a tirin timi hi lei le van, Pathian in a tirin lei le van a sersiam, minung a um hlanah, caan timi a um hlanah, maw, Pathian in a hramthok te ah lei le van a rak sersiam timi hin leilung le kan umnak hi sachavala, kan universe, sersiamtu hi amah Pathian a si timi kha fiang tein kan rak thei thei si. Cuih tlunah minung sersiamtu khal Pathian thotho a si. Pathian in minung a rak sersiam. Cuih lanah ramsa sersiam i ramsa pawl zate sersiamtu khal hi amah Pathian thotho kha a si. Minung khal sersiamtu khal hi amah Pathian thotho a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Tuisun ni ah kannih in sersiamtu hi Pathian kha a si ruangah cumi cun, hinah Sam sungah, Sam cun ziangtin a run simsal ti le cu Sam ah hin kan run siar ta ding i, Sam 100 sung kan theih lar zetmi te kha, Sam 100 sung kha kan Bible kan rak zoh ke. Nannih leitlun mi hmuahhmuah tla, Bawipa hnenah lungawi in au uh, lungawi in Bawipa rian uhla, hlasak phahin a hmaiah ra uh. Bawipa amah cu Pathian a si ti thei uh. In tuahtu cu amah a si i a mai ta kan si maw? In tuahtu cu amah a si i kanmah te kan tuah aw lo. Kannih cu a mi kan si i a khalhmi tuu kan si. Lungawi thu sim phahin a kotka sungah lut uhla, thangṭhatnak thawn a hau hruang sungah lut uh. A parah nan lungawi uhla, a min thangṭhat uh. Ziangahtile Bawipa cu a ṭha, a lainatnak cu san mureng daih a si i a thutak cu san hmuahhmuah tiang a hmun a si. Sam cangantu in hinah a rak simmi cu kan rak zohmi ah, tui kan run siarmi ah, leitlun mi hmuahhmuah tla Bawipa hnenah lungawi in au uh a ti maw? Bawipa cu rian uh, lungawi in rian uh. Cutikah himi hin ziang a si, Bawipa hnenah lungawinak thawn thangṭhatnak le lungawinak thawi Bawipa rian ding kan si cu, ziangah si tile Bawipa cu Pathian a si i a ti. Ziang ruangah lungawi in Pathian kan rian ding, ziang ruangah lungawi in kan thangṭhat ding a si tile, in tuahtu cu amah a si i kannih cu kanmah ten kan tuah lo maw? Curuangah tuisun ni ah Pathian fate kan, Pathian i sersiammi kan simi hrimhrim hi Sam cangantu in a nunnak ah a theih feng tikah Pathian in tuahnak, in sersiamtu ti theih fengnak cun amah lungawi tak i biaknak, amah lungawi tak i riannak kha a si. Curuangah tuah kan theih theimi cu khawvel philosophy maw, philosopher pawl thawi kan danglam awknak cu thil ziangkim bulṭantu hi kanmah, amah kan Pathian thotho kha a si. Cutikah Pathian i kan khuaruahnak le kan hmuh dan hi ziangmi a thupi ti le, kei ka ruah dan, kei ka duh dan, ka pom dan ti si loin Pathian thu in simmi, fiang zetmi cu Bawipa i duhmi cu himi a si. Bawipa i lamzin cu himi a si. Bawipa i lamzin himi hi a mai tumtahmi cu himi a si timi kha kan parah, cumi parah kan ṭhum awk hi, cumi ke kan kar vivo ding kha hi amah sersiamtu kan ziangkim i bulhrampi kan sinak khan. Na, cumi ah Pathian in in sersiam tikah kannih cu danglam hleicet in sersiam. Amah i hmuihmel, amah bangpi in maw, Pathian bangnak kan nei. Cumi cu taksa lam si loin thlarau lamah a si. Cui Pathian bangpi kan neihnak ruang i kannih cu ziang kan si tile Pathian thawi pehtlai aw thei kan si. Cui amah bangpi in sersiamnak cu ramsa thawi kan danglam awknak khal a si maw, thil dang sersiammi hmuahhmuah hnak i kan danglamnak khal amah hmuihmel keng i sersiamnak le. Cun Genesis bung 2 sungah kan rak hmuhmi cu, cumi ihsin Pathian in lei le van a sersiam i, cun a sung i ummi pawl hmuahhmuah a sersiam i, minung a sersiam i, cui tlunah ziangmi bung 2nak kan rak hmu si tile cu innsang a rak sersiam. Curuangah innsang dintu, ṭhitumnak dintu, neih dintu khal hi zo a si tile amah Pathian a si. Curuangah innsang timi, ṭhitawknak, neiawknak timi tla hi kan mai duhduh i nei aw ding kan si lo i Pathian mithmuh i pom hlan tlak, cotlak thianghlimmi i nei aw ding kan si ti hi. Curuangah tuisun ni ah hmailam nupi pasal nei hrih lomi pawl kan hmailam zate innsang hrangah ziang a ṭul, timlam a ṭul, Pathian thu in kan timlam dingmi kha a si. Hebrai bung 13 sungah neiawknak le ṭhitumnak cu zah dingmi a si. Ihkhun cu zah dingmi a si. Curuangah tulai san ah poizetmi cu nei aw cuang si loin um tlang ringring i fa pahnih pathum neih hnu khal i nei aw hrih cuang lo i um tlang ringring thotho si. Nupi maw ti le si lo i ka girlfriend ti, ṭhimnak ah Cristiano Ronaldo ta khi maw? Tua fa pahnih pathum an nei i tubaih te lawk ah khan iang ha, neiawknak ding hrang zung hruk a dil, neiawk a dil ti kha si cu maw? A ziangkim khi hun um tlang thluh zo i a cui hnu i neiawk. Cutikah a rei hlanah neiawk kha an tum i tar zongah maw? Tu kum 50 kim cuahzo thang si, tar zongah si. Sinain kan rel duhmi cu a innsang din dan maw, tulai kan san kha kha vek kha. Pathian in bung 2nak ah innsang a mai duh dan i din dingmi khal innsang dintu Pathian a sinak thu kan rak hmu. Cule bung 3nak ah cun ziang kan rak hmu ti le sual i tluksiatnak hrampi kan rak hmu lala. Cumi kha tulai san ah biaknak sakhuanak tintian hin thil ṭha tuah aw, cumi tuah aw, khami tuah aw, cumi tuah hlah, khami tuah hlah timi kha tuah aw ti le tuah hlah timi ah tla hi cun leitlun i sakhuanak pawl hi a bang aw thluh. Ziangahtile thil ṭha tuah ding kha maw tam sawn in an zirh aw. Thil ṭha lo kha tuah hlah an. Asinain minung hin thil ṭha hi kan tuah thei lo lawng a si lo i, thil ṭha tuah theinak hi kan mai sungah hin a um lo ti hi Paul hin Rom bung 7 cang 18nak ah a hmusuak si. Curuangah thil ṭha tuah theinak minung in kan nei lo. Lenglam felnak hmangin, minung i zuamnak hmangin zianghman Pathian lungawiter theinak hi kan nei lo lawlaw ti hi, hinahin cumi cu kannih cun kan thei. Ziang ruangah si ti le Bible in kan bul hrampi in sim ruangah si. Cu sual hrampi a si i thil ziangkim hi kan zoh a si le tuisun ni ah leilung tlun ah pathama kabasit, dutia kabasit, tatia kabasit a um lai maw? Ram khat le ram khat an do aw. Ziang ruangah, kannih ram sung khalah ziang ruangah do awknak um? Cumi ruangah, khami ruangah ti hi minung in reason kan nei nain a bul hrampi cu sual ruang thotho ah a si ti hi hinah Bible ihsin kan thei. Ziang ruangah lalnak duhnak, lalnak duhnak cu khuitawk ihsin a ra? Sunglam ihsin, sual ihsin a ra cu maw? Mi va ut bet duhnak, si lo maw? Necheh duhnak kha, khami pawl kha si. Tutla hi ca pakhat an ngan ni khan nan rak hmu cio maw ka thei lo i, ziang maw ti zat cun nan hmu kho ding i. Tu Tuluk hin ti si. A planning ahcun Hong Kong a kap ding i maw? Hong Kong kha a ting paih ding i, cuihsi in Japan a ting ding i, cuihsi in khatawk i Japan thawi an cuh awkmi ram, cuihsi in tu Philippine thawi an cuh awkmi ram pawl khal kha a ting vivo ding i, cuticun Russia i a neihmi ram pakhat khal kha. Curuangah Tuluk tla hin ti, leilung tlun hi a ke hnuai ah pheng thluh i dip thluh ko i palbet hi a tummi kha a si. Cumi khal cu khatlam zawngah a sipuazi a necheh duh, a thuneihnak, a lalnak, a ram a cheh duhmi pawl khuitawk bul hrampi si ti le cu sual ihsi rami thotho si. Curuangah zumtu pakhat le pakhat karlak khalah ziang ruangah kan el aw ṭheu, kan to aw i, ziang ruangah kan ral aw i, ziang ruangah kan hua aw ti kan bul hrampi hi, hi sual thotho hi a si. Ziang ruangah nu le pa duhdaw taktakin kan nei aw i, ziang ruangah kha zetin kan ṭhen aw si ti le cu cumi khal cu hi a hrampi cu sual thotho ruangah a si. Curuangah tuisun ni ah hi sual i a ṭihnun zia le sual cun kan taksa, kan thinlung, kan thlarau, kan khansa chiat, kan khuaruahnak zate kha a borhhlawhter lawng si lo, a siatsuah thluh zomi. Curuangah cui siatsuahmi Jesuh Khrih ah sersiam thar kan si hlan sung le cun Jesuh Khrih ah sersiam kan si hnu khalah kan sung i a ummi Thlarau Thianghlim i in hruai lo a si ahcun ziangtitlukin piangthar zia hra khal sehla kan nun cu thlarau dan in a si dah lo ding i tisa dan in kha a si ringring ding. Kan nun ṭhansoh tum dan khalah ziangmi in thlarau i kaihhruainak i thlarau in Jesuh Khrih muihmel i in thleng danglamnak zong i thleng awknak si loin minung dan i rit ṭengṭeng le a har zong i nun, Khristian nun ṭhansohnak i a lenglam i zuamnak hin sunglam nun hi a thleng thei lo lawlaw. Cumi cu zumtu i tuisun ni ah kan buai rero mi khal a si. Ziangahtile minung lam i kan zuam hi a ṭul maw? Ṭul ve e. Khrih hmel kan bangnak i nitin i kan ṭhansohnak ah, asinain minung i kan zuamnak hi a ṭul. Minung in kan tuah dingmi ṭhimnak ah Bible kan siar tla ṭul, thla kan cam tla ṭul. Sinain Bible kan siar men ah hin kan nun hi thianghlim hluahhlo hlah kho. Bible kan siarnak ah Thlarau in kan nun ah cui Bible kha in fiangter tikah cumi cun Jesuh i hmel in hmuhter i a sunlawinak in hmuhter i cumi cun kan nunnak ah danglamnak, Khrih bangnak, Khrih bangnak i thleng awknak ah khan a ra vivo si. Kan thu ah kan vun kir leh sal ding i sual hrampi hitawkah kan rak hmu i curuangah leilung tlun Pathian in camsiatnak hinah kan rak hmu. Nunau parah siseh, cuisin sersiammi parah siseh, rul parah khalah siseh, cuisin leilung tlun zate kha Pathian mithmuh ah a borhhlawh, a tenum zo ziang ruangah si ti le sual ruangah si. Mi pakhat hin thil ṭha lo a tuah ruangah misual a si lo. Mi pakhat hin thil dik lo a tuah men ruang i mi ṭha lo le misual a si lo i, a bul hrampi cu hi tluksiatnak hi a si thotho a si kha. Cumi ah Pathian in tu nu tla hiti Evi tla kha tuihlan ah cun pungzai uh tiah a rak timi kha tu ahcun na ziang si, thisen thawn, thi le hnai thawn nau na hring thlang ding. Nau hrinnak ruang i mithi tla, tubaite tla nau hrin i mithi an um kha Mizoram ah kan Laimi maw kha, thih nun thap rori in nau hrinnak, harnak a rung um. Cuisin ziang a si, Adam khal kha na nupi le na fate cawmnak ah na thlan hri put in hna na ṭuan ding, ṭuan bangnak pawl. Cumi ah Pathian in ziangmi a tuah, cuticun leilung ah hlingbur ka kheuhter ding i a ti. Leilung in a camsiat hlan ahcun ziang a si, thingrah le thlaici an cinmi pawl khal ṭha hluahhlo mai ding a si lai ah tu cu har tak i nunnak pawl hi an kan bul hrampi hi sual ruangah a si. Cun hinah leilung khal kha Pathian i camsiat zomi a si ruangah, ziang ruangah ling a hnin, ziang ruangah mi ṭawng a pauhkuai, ziang ruangah tsunami pawl a thleng, tabau ah Be Andre kan timi pawl zate khal hi, hi sual i effect mi, sual ruang i Pathian i thuṭhennak ruang i kan thlen thluhmi si. Curuangah tu ah Pathian in hi leilung hi tu ah hin umnak khuan in pe hrih nain hi leilung tlun hitin a zuah ringring lo ding. Peter sungah cun meisa thawn a kangral thluh leh sal ding a si. Cun Pathian in zumtu fate hrang khalah ziangmi in timlamsak si ti le lei thar le van thar in timlamsak. Kan Pathian min sunglawi seh. Hi ram sungah kumkhua i nunter Pathian in in tum lamlam lo si ti kha tuisun ah Curuangah leitlun kan nun sung caan tawite ah hin harnak kan tonmi pawl hi kan cemnetnak ah kan ruat pang ke. Rei lote sung hrang lawng a si i, cuhnakin kan catuan kha a sau sawnmi a si timi kha. Cumi ah kan leilungpi thil ziangkim khal Pathian i camsiatmi an si ruangah nikhat hnu nikhat siatral in a um deuhdeuh. Cule bung linak ah cun ziang kan vun hmuh ti le, cui sual cu tu ahcun a karhzai thlang. Sual cu tu ah a karhzai thlang i ziangtin a karhzai thlang? U le nau ziangmi um thlang? Thah awknak a rung um tio. Kan dungkar i kan rak zohmi ah khan u le nau thah awknak a rung um. Cumi hlanah an pahnih in, an unau hnih in ziangmi um ti le, raithawinak Pathian biaknak thil hlan, thawinak Pathian hnenah an pe veve i, Pathian in Kain i peknak a sang lo i, thil hlan a sang lo i, Abel a naupa i thil hlan a sang sawn. Ziang ruangah ti le cu, ziang ruangah si ti le cu, hinah second reading ah Hebrai bung 11 lam sung kan rak zoh sal tikah kan fiangmi cu ziangtin a sim ti le, Kain, Abel cun rinnak in Pathian hnenah thil hlannak a pek ruangah Pathian in a cohlang timi kan hmu. Curuangah a hrampi cu Abel hin thisen thawi Pathian a neih ruangah khal a si cuang lo maw. Pathian hin tu ah Leviticus kan zoh a si le raithawinak ah khin thisen thawi Pathian hnen i thil hlan a um. Cuisin thlai thar, thlai rah pawl Pathian hnen i thil hlan a um tikah thlai rah pawl khal hi Pathian in a cohlang tuk timi kan hmu. Sinain Pathian in hi thil hlannak, raithawinak hi a zirh zomi kha an theih zomi vekin hitawkah Kain in a tuah lo tikah cun a tuahmi cu Pathian in a cohlang thei nawn lo i, cutikah Bible dang tete kan run zoh tikah Bible in a refer salmi cu a tuahmi a dik lo a ti maw? A tuah John kuat khat bung 3 cang 13 ah khan, Kain vek si hlah uh, anih cun misual ralpa hnen i ta a si i, a naupa a that. Ziangah ti le a thil tuahmi pawl an ṭhat lo ruangah a si. Kha Bawipa i hnen i a thil tuahmi khal kha a ṭha lo le ve tein Bawipa i lak i nun dik, iang si, Bawipa i duh zawng i nungtu kha tu ahcun a mit a kem hngal mai si lo maw? Cutikah cun a naupa kha lo ah feh ding a sawm i. Cule veten a naupa cu hmakhatte ah a that kha. Curuangah thahnak, sual Evi le Adam ih bawhsiatnak, tluksiatnak sin tu ahcun sual kha a rung karh vivo thlang bung 4 sungah cun ti hi kan rak hmu. Curuangah hinah hin Pathian ih duhdan in raithawinak a hlan lo, thil hlan a pe lo. Aaron ih fale tla kha meisa danglam Pathian hnenih an hlan ruangah hmakhatte ah cop le cil ah an thi. Curuangah Pathian hi duhdan dan ih biak ding a si lo ti kan run rel ringring. Kanmai tui zawngin, kanmai nuam ti zawngin si loin Pathian cu tu ah thlarau a si ih, a biatu cun thutak le thlarau in a bia ding a si. Ziangso thutak le thlarau cu? Pathian thlarau, Pathian cu thlarau a si. A biatu cun thutak le thlarau, Pathian thlarau a simi Pathian maw, Pathian a sinak, minung thlarau, kan thlarau in Pathian thawi, kan thlarau thawi kan pehzom awknak le thutak a timi hi Baibal ah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih hi thutak a si maw? Kei cu lamzin le thutak le nunnak a si. A pahnihnak ah thutak cu hi Pathian ṭongkam hi a si. Curuangah Pathian kan biak tikah Jesuh feh tlang lawngin si Pathian hi kan biak thei. Baibal ih in zirh dan lawngin si Pathian hi kan biak thei. Cumi kha tuihsun ni ah a thupi zetmi kanmai diremnak ih Pathian rian le Pathian kanmai duh zawng ih Pathian hna kan ṭuan, kanmai duh zawng lawng ih kan um a si ahcun, cumi cu Pathian ih cohlan tlakmi a si lo timi kha hinah kan rak hmu. Cule Pathian ih thuṭhennak kha hinah bung 4 cang 9 sin cang 16 lam kan rak zoh a si le kan rak hmuhmi cu kha, Kain in a naupa kha a that tikah, cutikah Pathian in thu a sut, Kain, na naupa kha khuitawk ah ha si maw, na naupa kha khuitawk ah ha si ti tikah Pathian in a theih lo ruang ih a sutmi a si lo ih, si lo maw? A thei na cingin a theih tuk sawn ruangah Pathian in a sutmi kha a si. Cutikah Kain hi a nunnak hi kan vun zoh a si le ti, aggressive vivo cu. Tu ahcun a naupa kha a vun that lawng si loin Pathian in na naupa khui ah ha vun ti tikah ka naupa kiltu maw si ka si tiah Pathian kha a hun biahluk hlo ngam thlang si lo maw? Pathian kha ṭihzahnak a nei nawn lo. A nunnak ah Pathian khal kha ṭihluk lo in a duh tawk in a hun bia ngam thlang. Cutikah Pathian in ziang a ti? Na naupa ih thisen in leilung ihsin in ko a si, tiah. Kha, hinah hin, curuangah Pathian in thu a ṭhennak pawl kan rak hmu. Cang 10 khan 15 tiang kan run siar ta ding ti, cang 9 ihsin kan Baibal kha kan rak kau kei uh. Aw, kan zaten kan rak siar tlang kei uh. Baibal kan keng maw? Lo thlo ding ih tumui keng lo ti lo cu ngah lo ti aw. Pathian bia dingah Baibal kan rak keng cio ding. Le kan zaten cang 9 ihsin kan rak siar tlang kei uh. Cule leitlun ah raltlan le mivakvai na si ding a si, a ti. Cule Kain in Bawipa ih hnenah, ka tuarmi hremnak hi tuar thei ding cin hnakin a nasa sawn a si. Hmaihnik tuihni ah leilung vang dap ihsin nang in Curuangah zokhal hi a parah a let sarih ih phulei sam a si ding, a ti. Cule a hmutu pohpoh in an tuah lonak dingah Kain parah Bawipa in hminsinnak a ret. Aw, khami kha hitawkah Pathian le Kain biakawknak maw, an dialogue te kha hinah hin kan rak hmu hi. Cutikah Pathian a thil tuahmi a dik lo ruangah thil ṭha lo a tuah i a naupa kha a that i, cutikah Pathian in, na naupa khuinah a um, tiah a sut tikah, kei ka naupa ka thei lo hman a ti men lo, a kiltu ma si ka si, a ti. Cutikah Pathian in, na naupa ih thisen in in ko a si, tiah a ti. Cutikah cang 11nak ihsin, na hrangah leitlun cu camsiat a si, a ti maw? Cuih si in vahtoihnak kha cang 16, cang 17 lamah cun khatawk hmun ihsin Pathian in a dawi suak te, a dawi suak Eden ihsin i nisuahnak lamah khan a dawi suak tikah cuih si cun pok suak kha si mai. Curuangah tuihsun ni ah vahtoihnak tla hi te, vakvai, vaktawi, leilung tlun i hi ti kan vah reronak hi camsiatmi kan sinak i a rahsuah pakhat tho ko si. Kannih Laimi tla ram ṭha sawn tiin ramdang leitlun kan vah thei theinak kan vak hi, hiang khal hi camsiatnak ruang i a tel thlumi, Pathian in harsatnak minung par i a thlenmi pakhat si. Cule hinah cang 13, cang 14 lam kan vun siar tikah ka tuarmi Pathian i ka par i in thuṭhennak hi ka tuar thei dingmi hnakin an nasa sawn a si, tiah a vun ti tikah, ziangtin saw ka tuar thei ding, mi in in that ding a si, tiah a vun sim tikah hin, hinah cang 15nak ah Pathian i ziangmi a cosal ti le zangfahnak a cosal. Kan Pathian in sunglawi seh. Pathian i aw, a zangfahnak, a ngilneihnak i ropit zia lawmam hi a mak taktak a si cio lo. Kha, Evi le Adam kha bung 3 cang 15, bung 3 cang 1 ihsin kan siar a si le cang 5 lamah tluksiatnak kan rak hmu i, camsiatnak in a run thlun i, bung 3 cang 15 ahcun hi tluksiatnak lala, tluksiatnak i Pathian i thu a ṭhen rero lai lala ah hin ziangmi Pathian in a rung puang suak duardo si ti le, runsuahnak ding thu, a zangfahnak, a rundamnak, a ngilneihnak i ropitnak hi Pathian in khatawk ah a run puang suak zo a si. Cun tu ah Evi le Adam lawng si lo, Kain hnen khalah khan ziang kan hmu thei ti le cu hinah hin Pathian in a parah ziangmi a ret, hminsinnak, mi pawl in in thah lonak dingah, ka tuarmi pawl a nasa tuk, mi pawl in ka vahtoihnak i in thah lonak dingah a ti. Pathian in a parah zangfahnak a vun ret, a hminsinnak a vun retsak i, cuih a hminsinnak hi a ngaingai tein ziang kan himi sin kan rak hmu thei si ti le cu, Pathian i humhimnak maw? Pathian in kha mi in an lo thah lonak dingah na parah hminsinnak ka ret a si, a ti. Cuih a hminsinnak cu Pathian i humhimnak hmuhsaktu a si. Pathian in a humhim timi langtertu le Pathian i zangfahnak a cozia thitlak a si nain, mi pawl in an thah khal le a sual ruangah thi mai ding a si ko nain, Pathian i a humhimnak le midang pawl in a parah thil sual an tuah thei lonak dingah Pathian i ralrin peknak a si. Si lo maw? A parih thil ṭha lo tuahtu pawl cu an tefa sin tiangin Pathian in hinah ka camsiat ding, tiah Pathian i ralrinnak a rak pekmi kha an si ruangah, Pathian in a parah hminsinnak a tuahsakmi hi Pathian i zangfahnak ropi tak kha a si i, himi ah hminsinnak hi ziang vek a si pei timi hi, Baibal thiam pawl lakah tampi ruahdan a phunphun a um i, a fiang bikmi cu Baibal ah fiangten kan hmu lo maw? Himi i hminsinnak hi cumi a si, khami a si timi kha fiang tein kan hmu lo timi lawng hi si. Curuangah mi in an zoh tikah hminsinnak pakhat an hmuh theimi kha si ko. Kannih Laimi pawl in hminsinnak kan tuah dan cu khual kan tlawng tlang i lamzin ah phone a um lo cuti, phone a um lo, zianghman theinak um lo tikah khatawk a thleng hmaisa sa hnahsawl kan khiak ding i kan rak ret ding, kan feh i hnahsawl a um le cu, aw, an rak lan zo. Hakha kannih hrangah hminsinnak si mai. Cun hramlak kan feh i Sentlung pawngah pa a par i. Cutikah, "E, hih ka hmu ka ti, ka zuat kan ti, hnahsawl kan ret hi." Cutikah midang in nan ra zoh tikah, "Ai, hnahsawl a um zo si, mi ta si, lak tim khalah kan tim nawn lo," ti. Kan pipu nunphung hi a rak mawi nasa hi. Pathian theih hlanah maw? Pathian theih hnu cun mi i ret mi um si khale, a min cun Khristian kan si nain van ṭhat kan ti, an la thluh thotho. Kan Khristiannak hi kan nun ah hin a rak danglam ciamco lo si, tamtak ah cun maw? Kha kan run rel duhmi cu hinah, hminsinnak hi ziang cia a si ti le, mi hrekkhat cun an ti i, hitin Kain kha mi nan zoh tikah an hmuh mai theinak dingah a khalar kha a dumter. Cutikah dark skin maw? A rong kha, a vun kha. Curuangah mi nan hmuh tikah, "Khikhi cu Pathian i hremmi Kain kha a si. Pathian i thah lo ding a timi pa kha a si ding," tiin an ruat. Cutikah ziang vekin an zum vivo si ti le, curuangah te, tu i midum pawl, Africa ram i midum le Ethiopia le dum ngaingai pawl khi Kain i cithlah an si ding tiah an run chuih. Asinain khami kha a awm ang zat i ngai nuam zat. Asinain Bible sungah hin himi hminsinnak timi hi voi 79 lai a lang i, cumi voi 79 a langnak tin piangah ziangtek hmanah taksa vun thu lam a rel dah lo maw? Curuangah hitawk khal hin vun dum a sinak kha a rel lo timi cu fiang tein kan rak thei thei i, kan theih theimi cu mi in signboard pakhat vekin an rak hmu thei. Kan rung i suli kiangah signboard kan hmu, billboard lamah tumpipi kan hmu. Cuvekin kha mi in ziangtin si maw theih theinak kha hinah an rak nei. Kan zohmi cu sualnak tluksiat hnuah sual kha a karhzai vivo nain, sual a karhzai vivonak khalah Pathian i zaangfahnak a karhzai vivo ti kan hmu a si. Kan Pathian in sunglawi seh. Curuangah Rom bung 5 cang 20 kan zoh tikah zaangfahnak, sual a karhnak hmunah zaangfahnak khal a karh vivo i, cuti a si le zaangfahnak karh vivo seh tiin sual hi kan tuah vivo ding maw? Tuah hrimhrim hlah ti Bible lala in in sim. Curuangah tuisun ni ah kannih ziang a si ti le Pathian i ngilneihnak, duhdawt, zaangfahnak hi sual a karhnak piang khalah a pungzai vivo ruangah Pathian in sual thu a ṭhen rero, a ṭhen curco lai caan khalah a zaangfahnak a lang. Tuisun ni khalah Pathian fa kan si i kan sualnak vekin Pathian in in thungrul lo i tuisun ni khalah a zaangfahnak i saupi in dirhsak hrih ruangah tuisun ni ah keimah i si thawkin kan zaten Bawipa i hmai to thei, bia thei fang kan si tuisun ah ti thei uh leh si. Ka fel tuk ruang le ka ṭhat tuk ruangah si lo, a zaangfahnak a luangliammi ruangah kan si. Cumi cun, cui Pathian i zaangfahnak a luangliammi kan comi cun sual tuah sinsinnak ah si loin amai hrang i serh hran aw dingah Pathian in in duh a si. A thu kan zate hrangah Pathian in thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Thlacamnak kan nei ta ding. Bawipa kan Pathian, kan lungawi tuk tuizing caan ah